39 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса, Аллагь абурулай кьвед лагьана рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Гьакъикъатда Аллагь Таалади заз, зи умметдилай гъил къачунва. Хатани, рикӀелай алатнавай кӀвалахарни ва гьакӀани мажбур хьанвай кӀвалахар. Гьадис Ибн Мажа, Байгьакъи ва масабуру риваятнава, حديث حسن я. Хата, яни ваз са шей ийиз кӀан хьайила, акахьна маса кӀвалах авунва. Месела, мисал яз гъин, гьайван тукӀваз кӀан хьана ваз жуван, акахьна масадан гьайван тукӀунва. Гьелбетда, вуна масадан, ам чир хьайила кьулухъ гьадан гьайван вахкана кӀанзава, я къачуна, ва я жуван хиперикай са чан аламаз вахкана кӀанзава, я гьана тукӀур гьа як вахкана кӀанзава, я пул вахкана кӀанзава, рази хъувуна кӀанзава, гьалалвал къахчуна кӀанзава. Амма Аллагь Тааладин вилик хата я, и гьадисда атайвал, Аллагь Таалади кхьизвач, гъил къачунва. Ва гьакӀани хата, рикӀелай алатун ва гьакӀани мажбур хьанвай кӀвалахар Аллагь Таалади кхьизвач лагьана Къуръандан хабар ганва, лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Эй чи Рабби, чавай хьанвай хатаяр ва рикӀелай алатнавай кӀвалахар гъил къачу. Ва Аллагь Тааладини, яни Сагьигь Муслимда риваятнавай гьадисда лугьузва хьи, Аллагь Тааладини лагьанва: قد فعلت, яни За хатаярни рикӀелай алатнавай кӀвалахар кхьидач лагьанва. Ва мажбур хьанвай, ам Аллагь Таалади лугьузва: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Ни Аллагьди куфр авуртӀа, лугьузва, яни диндилай алатна кафир хьаназ хьуй, тек са а инсанрилай гъейри, мажбур хьана сивяй куфр, диндай акъатдай, диндиз, Аллагьдиз акси гафар акъатна сивяй, яни мажбур хьана. Амма рикӀ мягькем тир имандал. РикӀ мягькем тир имандал, амма сивяй инсан я, месела, катана сивяй куфр дин, диндай акъатдай гафар лугьуз гун мумкин я, гьа чӀавуз ихтияр авазва, Аллагь Таалади кхьизвач. Чаз машгьур кьиса авайди я, Аммар ибн Ясиран, яни гьадан буба Ясир, Аммар ва адан дидедин кьилел пара кӀвалахар атайди Меккада авай вахтунда, мусурманар зайиф вахтунда абур катадай тир. Ва адан диде сад лагьай шагьид хьанвайди папарикай, Аллагь адалай рази хьурай, Сумайя. Ва Аммар ибн Ясирни катадайла, адаз куфр дин, яни пис гафар лугьуз гана. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم патав хтайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди, яни Аллагь Таалади ам кхьизвач, инсан я катана, эх тахьана акъатзава сивяй, гьикӀ лагь лугьузва ман, абур катазва. Гьа чӀавуз Аллагь, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, вад кьуна эгер ваз мад гьакӀа катаз хьайитӀа, мадни гьабуруз кӀандайвал гьахьтин гафар лагь лагьана. Яни беден къутармишна кӀанзава, беден гьелекдай шей туш, исламда зарар авай туш. Ва гьадан паталай ихьтин аятарни атанвайди я. Аммар ибн Ясир, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Ва хата хьайила Аллагь Таалади кхьизвач. Гунагь кхьизвач. Ахьтин кӀвалахар ава, гьеле фикир це, чаз сад лагьай чир хьана хьи, Аллагь Таалади гунагь кхьизвач хатадиз. РикӀелай алатнавай кӀвалахризни ва гьакӀни мажбур хьанвай кӀвалахриз. Амма и хата хьайила ибадатар бязибур вуна чир хьайила кьулухъ ви хата авунвайди дуьз хъувуна кӀанзава. Бязибур Аллагь Таалади гьа дуьз хъувун тавуртӀани гъил къачузва. Гъил къачузвай кӀвалахар, месела, бедендал ва яки пекерал ва яки капӀзавай чкадал нежес алаз капӀнава, рикӀелай алатна. КапӀна куьтягь хьайила кьулухъ рикӀел хтанва, машат авач, капӀ цӀийи кьилкай хъийизвач. Эгер купӀун юкьвалай рикӀел хтайтӀа, хтӀуна гадар жедай шей яз хьайитӀа, хтӀуна гадарна кӀанзава ва капӀ давамарзава. КапӀ давамарзава, капӀ дуьзгуьн я. Пармак я, носкияр я, винелай пенжек я, и шейэр гадарназ хьуй, гьа намазда аваз капӀ давамарзава. Ва эгер хтӀун тежедай шей яз хьайитӀа, кӀаникай галай пекер яз хьайитӀа, купӀуна акъатна кӀанзава, фена цӀийи кьилкай михьивал къахчуна, хтана капӀ хъийизва. Эгер капӀ куьтягь хьайила ахпа рикӀел хтанваз хьайитӀа, машат авач лагьанай чна. Амма гъил къачун тийизвайди дастамаз гвачиз капӀнава, дастамаз гвачиз капӀнава. Ахпа рикӀел хтана хьи, вичи дастамаз гвачиз капӀнава, гьа чӀавуз капӀ цӀийи кьилкай хъувуна кӀанзава, дастамаз къачуна, мавен къачуна. Ихьтин къисса авайди: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди имам яз капӀ ийидайла асгьабрихъ галаз, купӀун юкьвалай вичин кӀвачелай къапар хтӀунна гадарнава ва капӀ давамарнава. Сагьабийрини кьулухъ галай, гьада гьакӀна акурла, вирида хтӀунна гадарнава. Фикир це, чан стхаяр, сагьабийри ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم кӀвачин къапар алаз капӀ ийидай тир. Ам сунна я. Гьелбетда, и кӀвачин кӀаник килигзава, нежес галаз хьайитӀа, накьвадай къене михьи авуна ахпа капӀ давамар жезва, чуьхуьн тавуртӀани. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди гьакӀ лугьудай тир. Ва папаризни гьахьтин насигьат гудай тир, адал ада лугьудай тир: бес папарин балушкаяр чилик галукьаз-галукьаз физва, зибилар алай чкайрилай галукьаз-галукьаз физва. Ахпа гьам алаз капӀ гьикӀ ийида, мискӀиндиз гьикӀ къведа лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: а зибилдилай алатна, ахпа мад накьвадай къе гьурла, гьакӀа михьи жезва, чуьхуьн тавуртӀани. Къисса давамарзава: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди купӀун юкьвалай кӀвачин къапар хтӀунна гадарна. КапӀни куьтягь хьайила лагьана хьи, чуьне вучиз хтӀунна кӀвачин къапар? Сагьабийри лагьана хьи: я Расулуллагь, вуна хтӀунна акурла, чнани хтӀунна, гадарна. Амма заз Жабраилди хабар гайи тир лагьана, кӀвачин кӀаник нежес галай. Ва ада хтӀунна гадарна, капӀ давамар хъувунва, а нежес галаз авунвай кьатӀ цӀийи кьилкай хъувунвач. Ва мад мисал, яни рикӀелай алатна инсанди авурла, ва яки ахвар галаз хьайила, ийиз тахьанвай кӀвалахар рикӀел хтайла авуна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. Гьим ксана амукьназ хьуй, ва яки рикӀелай алатна, алатуртӀа, ва яки рикӀелай алатназ хьуй, капӀ къарагъурла, ахварай мус аватуртӀа, гьа чӀавуз авурай, ва яки рикӀел мус хтайтӀа, гьа чӀавуз авурай, гьадалай гъейри адаз маса каффара авач. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Ва ахирдайни, чан стхаяр, капӀ ксана амукьун лагьайла, гьамиша ваъ. Инсан я, садра, кьведра инсан я, гьакӀа хьаназ хьуй, гьам хата хьиз я ман, хьаназ хьуй, Аллагь Таалади кхьизвач. Амма ахварай аватурла авуна кӀанзава. Амма гьар къуз, гьар къуз, ва яки югъ кадариз, ва яки гьафтеда кьве сефер, пуд сефер экуьнин намаз ахвар кумукьун, им мунафикьрин хесетар я, мунафикьрин сифет я. Аллагьди вичи хуьрай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.